أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, алукьнавай жуьмя йикъа мубаракрай. Аллагьди халкьнавай йикъарикай сама багьа йигъ я. Гьуьрметлу жемят, жуьмя йикъаз лугьузва, Аллагьдин регьим лугьузва, кӀевиз къвазла, пара къвазайла, кӀвалагъна, гьанлагъна пара къваз лугьузва. Къенин ваъза, насигьат, жуьмядин, жуьмя йикъан насигьат гьа ична дуьньядикай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи: حب الدنيا رأس كل خطيئة. Дуьнья лугьузва, пара кӀан хьун лугьузва, им вири чӀуру кӀвалахрин, вири чӀуру кӀвалахрин кьил я. Гьуьрметлубур, фикир це, инсандиз дуьнья пара кӀан хьун, яни фин жуьре пара кӀан хьун. Яни инсандиз дуьньядин кӀвалахриз килигна, дуьньядин гьерекатриз килигна са шейни амукьзавач адахъ багьа. Яни дуьньядин кӀвалахриз гафунихъ, должностьдиз килигна гафунихъ, мал-девлетдиз килигна, пулдиз килигна, а инсандихъ са ихьтин багьа шейни тамукьна, ада гьа кӀвалахар вири ийизва. Гьуьрметлубур, дуьньядикай рахат, гьадисил къудсидиз Аллагьди лугьузва хьи: من أحب الدنيا فقد أحب الحياة. Низ лугьузва дуьнья пара кӀан хьанватӀа лугьузва, гьакъикъатда адаз и дуьньядал яшайишни пара кӀан жез лугьузва. ومن أحب الحياة, а низ лугьузва и дуьньядал яшайиш пара кӀан жезватӀа лугьузва, فقد أحب المال. Гьакъикъатда лугьузва адаз дуьньядин мал-девлетни пара кӀан жезва. ومن أحب المال, а низ лугьузва и дуьньядин мал-девлет пара кӀан хьайитӀа, فلا يذكر الموت. А инсандин рикӀелай кьиникь алатзавайди лугьузва, ада инсандин рикӀел кьиникь гъизвайди туш лугьузва. ومن لا يذكر الموت, а ни лугьузва кьиникь рикӀел гъизвач лугьузва, فقد أخر التوبة والطاعة بأعمال الدنيا. Гьакъикъатда лугьузва, ада вичин туба, вичин Аллагьдиз ибадатдин тӀаат лугьузва, ада лугьузва, ана къецикзавайди лугьузва, дуьньядин кӀвалахриз килигна. وخرج من الدنيا بلا توبة ولا طاعة. А кас лугьузва и дуьньядихъ хквез лугьузва, дуьньядихъ къахчуз лугьузва, я тубан гавушиз, я ибадатни, тӀаатни, тӀаатни гавушиз Аллагьдиз. وحرم عليه الجنة, гьакъикъатда ахьтин туба тавунвай, Аллагьдиз къуллугъ тавуниз и дуьньядихъ Аллагьдин ризазар фенватӀа, Аллагьди адаз гьарамзава женнет. يا ابن آدم, Аллагьди ахпа лугьузва, гьуьрметлубур, эй Адам велед лугьузва, من أبغض الدنيا, низ лугьузва и дуьнья пара кӀанзавач лугьузва, فقد أبغض الحياة, гьакъикъатда лугьузва, адаз лугьузва и дуьньядин яшайишни а жуьре кӀан жезвач лугьузва. ومن أبغض الحياة, а низ лугьузва и дуьньядин яшайиш кӀанзавач лугьузва, فقد أبغض المال, а инсан лугьузва и дуьньядин малдихъ, девлетдихъни а жуьре килигзавач лугьузва. ومن أبغض المال, а дуьньядин мал-девлетдихъ килиг тийизвай инсан, فقد ذكر الموت وعذاب القبر وسؤال منكر ونكير, гьакъикъатда лугьузва, ада кьиникьрикай фикирзава лугьузва, ада сиран азабрикай фикирзава лугьузва, ада Мункар-Накиран суалрикай фикирзава лугьузва, ада гьисабдикай фикирзава лугьузва. ومن ذكر هذه الأشياء فقد تاب وعمل صالحا. Ана рикӀел лугьузва гьи шейэр алатӀа лугьузва, ам лугьузва и дуьньядихъ туба гваз физвайди лугьузва, ва лугьузва ам сиран азабрикай, чӀуру гьисаб-суалдикайни салихӀ жез, яни къутармиш лугьузва, فقد نجا من النار, и гьам лугьузва жегьеннемдин цӀикайни Аллагьди къутармиш лугьузва, ва къияматдин йикъан чӀуру кӀвалахрикай, чӀуру абурукай гьам хкудзава лугьузва. Гьуьрметлубур, дуьнья гьахьтин шей я, садни вичел инанмишвал тагъурай, садни вичел икӀ рази тахьурай, садни талгьурай, зун и дуьньядиз алцурарзавач. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан, Расулуллагьзан صلى الله عليه وسلم девирза кас авайди Саъламат лугьузва. Саъламат, гьуьрметлубур, гьамиша мискӀиз авай сагьабди, гьамиша мискӀиз авай. Гьамиша Пайгъамбарзахъ галаз жезва ва са йикъуз Саъламат вичин кесибвилиз килигна лугьузва хьи, я Расулаллагь лугьузва, вуна дуьа ая лугьузва Аллагьдиз, заз лугьузва мал-девлет гун патал. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарза Саъламатан и тӀалаб гьа ийизвай чӀавуз Пайгъамбарза тхьайтӀа кьасарна. Саъламат мад лугьузва хьи, я Расулаллагь лугьузва, вуна тӀалаб ая лугьузва, Аллагьдиз лугьузва заз мал-девлет гурай лугьузва и дуьньяза. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарза мадни гьа жуьре тухузва, как будто вичиз Саъламатан эхилат хьизвай туш. Гьуьрметлубур, Саъламат яваш жезвач, Саъламат гъавурда акьазвач Пайгъамбарзан, пуд лагьай сеферда Саъламат лугьузва хьи, я Расулаллагь лугьузва, вуна дуьа ая лугьузва, заз лугьузва Аллагьди и дуьньяза мал-девлет гун. Ахпа, гьуьрметлубур, Расулаллагьди лугьузва хьи, я Саъламат, ваз кӀанзавачни лугьузва, захъ галаз хьана, Пайгъамбарахъ галаз хьана. Саъламатаз и суал гана, и дуьньяза вуч лугьузва, Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, мадни икӀ лугьузва, Угьуд дагълар къалурна лугьузва хьи, эгер за дуьа авуртӀа лугьузва, и дагълар лугьузва къизилар хьана зи чугъвани тийиз лугьузва. А ваз кӀанзавачни лугьузва Пайгъамбарахъ галаз хьана. Саъламат рази жезвач, гьуьрметлубур, я Расулаллагь, дуьа ая лугьузва. Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, гъилер хкажна, я Аллагь лугьузва, Саъламатаз мал-девлет це лугьузва. Гьуьрметлубур, Саъламатаз Аллагьди хипер гана лугьузва, хипер гана, хиперан гьа жуьре экис таяр рахузвай лугьузва, юса лугьузва, кьве сефер рахузвай лугьузва. Саъламатан, гьуьрметлубур, девлет артух жез хьана. Саъламатан, гьуьрметлубур, девлет артух жез хьана, Саъламат а жуьре мискӀиз хтиз хьанач. Вад ракъатиз ваъ Саъламат мискӀиз, кьуд рахъ хтана, пуд рахъ хтана, кьве рахъ хтана, ахпа гьафтеда кьве рахъ, пуд рахъ, ахпа жуьмядиз хтиз хьана, ахпа, гьуьрметлубур, са жуьмя ахъайиз хтана, ахпа кьве жуьмя ахъайиз, гьа жуьре Саъламатаз Мединазан дагълар акъатнач, Мединаз чилер акъатнач, Саъламат куьч хьана маса чкайриз, яни вичин гьайванар, вичин суьруь тухварин патал, чуьлуьн рамаин патал. Гьуьрметлубур, ахпа Аллагьди къана аятар закат къачузвай. Закат къачузвай аятар къана, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза чӀар кхьена сагьабар къана Саъламат патав, на хьи закат гун патал. Саъламат вучна? Саъламат на хьи, им лагьана, закат туш лагьана, им лагьана, садакьа туш лагьана, им лагьана, штраф яз къакъудзавай шей лагьана. Сагьабар лугьузва, чун икьван вазият килигайла, ваъ, рази хьанач, сагьабар хтана ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабар гахгаза чӀавуз на хьи, вай хьана Саъламатаз, вай хьана. Ахпа, гьуьрметлубур, сагьаба Расулуллагьдиз лугьузва, я Расулуллагь, лагьана, ша лагьана чна закат лагьана адав къачун лагьана, ада гуз тийиз хьайитӀа, вичин, ада желаниедал гуз тийиз хьайитӀа, чна гужуниз къачун лагьана. Расулуллагьди на хьи, герек авач лагьана чаз а жуьре гуз закат. Гьуьрметлубур, ахпа Саъламат вуч фикирнатӀа, вич хипер гваз хтана закат гуз. Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, кьабулнач. Пайгъамбарза кьабулнач, гьуьрметлубур, Пайгъамбар Аллагьди и дуьньязай къахчуна, Саъламат Абу Бакран, Аллагь рази хьуй, девирза атана, Абу Бакран къахчунач, гьуьрметлубур, на хьи, я Расулдал къачун тавунва ман ви закат, зазни герек авайди туш. Гьуьрметлубур, Абу Бакран, Аллагь рази хьуй, фена дуьньяза, атана Умар асгьаб девир, Умар асгьаб девирза мадни закат гваз атанва Саъламат, мадни къачунач Умар асгьабал, на хьи, Пайгъамбарзани Абу Бакра, Аллагь рази хьуй, къачун тавунва закат, зазни герек авайди туш лагьана. Гьуьрметлубур, Усман асгьабдин девирза амай вич Аллагьди дуьньязай къахчуна. Гьуьрметлубур, фикир ая, фихьтин сагьабди ятӀа, фихьтин касди ятӀа, амма дуьньяза фин жуьре алцурарнатӀа. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз аквазва инсанар, чаз аквазва инсанар, дуьньяза динзални кӀеви жезва, гьал хъсан жезва, ахпа са аразлай къакъатзава, виридан себебни, гьуьрметлубур, яни дуьнья я. Гьуьрметлубур, маса са ихьтин алимри лугьузва, алимрин сивяй хьанва са ихьтин са хъсан гьикаят ахъайзава, са пачагь хьана лугьузва, пачагьдихъ вичин вилаятда инсанар ава. Гьуьрметлубур, гьакъикъатса Аллагьза виридаз са жуьре мал-девлет гузватуш, вири са гьалун жезватуш, инсанар чаз гьакӀадна гвазва жи кьула, садахъ мал-девлет жезва, садахъ сагъламвал жезва, сад инвалид жезва. Гьи пачагьзан вилаятзава инсанарни гьакъикъатса ихьтинбур тир, ва башламишна виридаз шикаятиз. Шикаятиз башламишзава гафунахъ, мал-девлет авайбур шикаятзава чпиз чилер акъатзавуш лагьана, матуз акваз кесибур чпиз тӀуьн акъатзавуш лугьузва, а инвалидри, гьуьрметлубур, чпиз здоровый гьиндахъ шикаят тирна, са пачагьзабур вири са майданзал кӀватӀна. Майданзал кӀватӀна, гьуьрметлубур, жерге-жерге, пуд жерге акъвазарна. Сад лагьай жергеда мал-девлет авай, яни гьакимар, кьуьлуьгъ-кьилик авай инсанар, кьвед лагьай жергеда простой жемят, пуд лагьай жергеда, гьуьрметлубур, инвалидар. Суал гузва пачагьза, чаз вуч акъатзавуч лагьана и мал-девлет авай инсанрик. Ибуру лугьузва хьи, бес чаз чилер акъатзавуч, чна и кьадар къилер цаз кӀанзава, чаз ихьтин кӀвалахриз кӀанзава, чаз и кьадар ихьтин чилер акъатзавуч. Гьуьрметлубур, пачагьза лугьузва хьи, чун кьулухъ килигин. Кьулухъ килигин, кесибар ман, партал дуьз алачир, дуьздаказ фу тежезва. И пачагьза суал гузва: вичин гьал хъсан я, тахьайтӀа и кесибрин? Гьуьрметлубур, жаваб гузва мал-девлет авай богатырди, лугьузва хьи, жи гьал хъсан я, лугьузва. Чуьне, лугьузва, Аллагьаз шукур ая, лугьузва, гьабуруз килигиз. Чуьне, лугьузва, шикаятар мийир, луьзва, чуьне, луьзва, фитне тумир, чуьне кӀвалер захлада, луьзва. Гьуьрметлубур, кьвед лагьайбурук суалар гузва. Суал гана, ибур тӀуьн акъатзавуч, хъун акъатзавуч, алукӀна авач. Гьуьрметлубур, пачагьза луьзва хьи, вичин гьал хъсан я, тахьайтӀа кьулухъ галай инсанрин. Ибур кьулухъ килигин, инвалидар я. Гьуьрметлубур, гьакъикъатза луьзва хьи, жи гьал хъсан я, луьзва, чахъ са шейни авачтӀани, чахъ дуьз, луьзва, сагъламвал ава, луьзва. Пачагьза луьзва хьи, чуьне Аллагьаз шукур ая, луьзва, чуьн, луьзва, фитне тумир, чуьн къвач ая, луьзва. Гьуьрметлубур, инвалидрик агакьна, чуьз вуч акъатзавач, ибур чпин шикаятарин пачагьза къалурзава. Срар кьулухъ галай. Вичин гьал хъсан я, луьзва, тахьайтӀа и срар авайбурун? Инвалидри жаваб гузва: Аллагьаз шукур, луьзва, чахъ нефес ава, чахъ фикӀ ятӀани эхир ава, сагъламвал ава, луьзва, жи гьал хъсан, луьзва. Гьадин, гьуьрметлубур, чуьнин Аллагьаз шукур ая, гьи гьал ганвай чаз виридаз Аллагь, луьзва. Гьуьрметлубур, и гьикая има хъсан, икӀ фикирзавай инсанриз ина хъсан кӀвалахар пара ава ман. Ну, чам гьадисдихъ галазни гекъигиз жезва, гьуьрметлубур. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис ава, луьзва хьи, чуьн и дуьньязахъ килигзавай чӀавуз, чуьн дуьньязахъ килигзавай хьи инсанриз, чуьн килигай, луьзва, чвелай жугъани фимай аватӀа. Яни вири рекьера. Эгер инсанзахъ мал-девлет аватӀа, ам килигин кӀанзава, нихъ тӀимил аватӀа. Эгер инсанзахъ машин аватӀа, ам килигин кӀанзава, нихъ ужуз машин аватӀа. Эгер инсанзахъ сагъламвал аватӀа, ам килигин кӀанзава, нихъ нахушвал аватӀа. ГьакӀ са-са кӀвалах. Эгер, гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда пайнузва хьи, чуьн, луьзва, ахиратсаз, яни ахиратзан кӀвалин, а дуьньязан кӀвалахриз килигзавай чӀавуз, чуьн килигай, луьзва, фимай чвелай уьлуьк аватӀа. Гьуьрметлубур, Аллагьди вирсянтӀ фикӀ хьанва, фикӀ хьанва, гьуьрметлубур. Инсанзаз килигзавай чӀавуз ахиратзан патахъ сразу башламишзава. Ада, луьзва, гьи чӀавараз хъвазвайди, цавазвайди, адак несил кьулухъ фекьи хьанвайди, ада вичин девиран гьялнавайди, ада вичин дуьньяда авунвай са кӀвалахни аматуш, гьилядан кхьизвай капӀ чуьз герек аваз, гьил матуш чуьз герек аваз, башламишзава гьа жуьре рахаз, жезва ада уьлуьгъ гъиле авудзава, гьуьрметлубур, инсан. А, гьуьрметлубур, дуьньязахъ килигзавай чӀавуз, вичел финаватӀа, почти президентский агакьзава инсан. Лугьузвач: я Аллагь, заз шукур гана, заз кӀвал ганва, заз хизан ганва, захъ незва, хъвазва, ава, им садан лугьузвач, гьуьрметлубур. И башламишзава фин жуьре, башламишзава наразивализ. Гьуьрметлубур, амма хъсан лишан туш, ам муъминзан, мусурманзан лишан туш, Аллагьза жи рикӀер, жи нетар ахьтин хесетрикай, ахьтин лишанрикай михьи авурай. Гьуьрметлубур, Аллагьзаз чун вири, шукур Аллагь, Аллагьз халкьна, и ам жин виридан Халикь ая, и Аллагьзаз, гьуьрметлубур, хъсан чизва жи гьалар. Гьатуна чна са кӀусни наразивал кӀанзаватӀа туш. Аллагьзаз фикӀ кхьенватӀа, чна жи нефсер гьадахъ галаз рази авун кӀанзава. Маса эгер чан халкьнава, Аллагьзаз чин тийизвай дуьньязал са кӀвалахни аватӀа туш. Аллагьзаз вири чуьнкай хабар ава. Гьуьрметлубур, гьа Аллагьзаз хъсан чизва, чаз фин жуьре хъсан ятӀа, чаз фин жуьре пис ятӀа. Багатайбуруз, значит, гьа жуьре хъсан я, кесибурузни гьа жуьре хъсан я. Гьадин, гьуьрметлубур, шикаят, им мусурманзан хесият туш. Фима лугьузва, уькнехъиз къарагъна, уькнехъиз къарагъна, и гьа инсанза гвай ниятар, фикирар гьи дуьньязабур ятӀа, гъам-хажалат и инсанза башламишнава, Аллагьзаз шукурзавуш къаткана къарагънава, са амнавуш, инсанза уже башламишзава уькнелай, финахъ фикӀ къазанмишзатӀа, финахъ фикӀ хгузатӀа, финахъ фикӀ амазатӀа, гьама лугьузва, сама лугьузва, кесиб инсан лугьузва, гьама лугьузва Аллагьзаз сама яргъаз инсан лугьузва. Ва гьа инсанзахъ лугьузва, гьуьрметлубур, гьа инсанзахъ гьамиша лугьузва кьуд шей кӀелдиз лугьузва. Сад лагьайди, им вуч я, сад лагьайди гьамун. А инсанзахъ гьамиша гъам-хажалат жезва. А инсанза уже уькнелай къарагъна башламишзава фикириз, финахъ фикӀ хкизатӀа, финахъ гана фикӀ хкизатӀа, а инсанза гьа жуьре фикирар жезва. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, а инсанзахъ жезвайди лугьузва, яни адахъ свободно вахт жезвач лугьузва, ам гьамиша занят жезва лугьузва. А инсанза даже капӀзавай вахт жезвач лугьузва. Гьа вичин кӀвалахриз. Ада капӀ мумкин, гьуьрметлубур, нисин сатӀа рагъданда са 10 минут амаз ам винел къахцуна, нисин хъувуна, ахпа сразу рагъданза азан хгана, гьакӀ хъийиза, гьакӀ ада хишиз ада мумкин са зур сят алатна хъийиза, гьакӀ ада, гьуьрметлубур, адаз вахт акъатзавач. Пуд лагьайди, гьуьрметлубур, адахъ жезва факърун. А инсан кесиб жезва. Факъир жезвайдакай, гьуьрметлубур, ам сарахъни тух жезвач, яни фикӀ факъир жезва. Мумкин а инсанзахъ миллионар хьана, мумкин а инсанзахъ миллиардар хьана, но ам рикӀе, гьуьрметлубур, сарахъни Аллагьза ганвайдал рази жезвач. Адаз гьамиша гьада вилик квайбур акваз кӀанзава, гьамиша адаз гьабур агакьариз кӀанзава. Гьуьрметлубур, кьуд лагьай хесиятни ахьтин инсанрин лугьузва хьи, амалун. А инсанзахъ гьамиша умудар жезва. А инсанзахъ умудар жезва, яни и сунза и кьадар хъийизва, ахпа итиза сунза и кьадар хъийизва, ахпа итиза сунза и кьадар хъийизва, гьакӀ, гьакӀ ада, гьуьрметлубур, са вичӀи уьмуьр я, и адан уьмуьр гьа жуьре акъатзава. Гьадин, гьуьрметлубур, дуьнья халкьна Аллагьза чун дидедин къенемаз, дидедин къенемаз кьуд варз хьана чи бедендин руьгьдин Аллагьза чаз ризкьни кхьенвазва. Им лагьай чӀал туш хьи, гьуьрметлубур, кӀвалахна кӀанзавач, дуьньязиз вообще килигна кӀанзавач, ва, гьуьрметлубур, дуьньязиз килигна кӀанзава дуьз таразрай. Дуьз таразрай дуьнья вуч ятӀа, Аллагь вуч ятӀа, пайгъамбар вуч ятӀа, хизан вуч ятӀа, намус вуч ятӀа, инсанвал вуч ятӀа, и жуван кьулухъ вуч амукьзаватӀа, гьибур вири таразрал эцигна, гьа жуьре хкягъна кӀанзава. Хизан хьайила фарз, гьуьрметлубур. Ам дуьнья туш, яни хизан хъийизва, экъечӀзаватӀа инсан. ТӀа талгьа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирда са жегьил гада къуват авай, сагъламвал авай, кӀвалахзавай жуьре акурла, сагьабайри лагьана хьи, пагь лагьана, и инсан фикӀ дуьньязал ацурзаватӀа лагьана, эгер лагьана гьада вичин къуват, гуж лагьана, диндин рекье ишлемишзаватӀа лагьана, идакай лагьана хийир гъизвайди лагьана. رسول الله صلى الله عليه وسلم ихтилатар хьана лагьана хьи, эгер лагьана ам лагьана, уькнехъиз экъечӀзаватӀа лагьана вичин хизан хъийиз лагьана, михьи ният аваз лагьана, ам лагьана Аллагьза рекье лагьана. Эгер лагьана ният ятӀа лагьана вичин хизанзаз агакь тавун, вичин диде-буба мукьва-кьилийриз лагьана, вичин хиве авай касар, гьабуруз тӀуьн гун, ам лагьана Аллагьза рекье лагьана. Эгер лагьана адан ният ятӀа лагьана масад вилик дамахарин, масад вилик гъиле гъавурдин, ам лагьана шейтӀанза рекье лагьана. Гьадин, гьуьрметлубур, гьахьтин фикир хьана кӀанзава чахъ, гьахьтин чахъни акун хьана кӀанзава и дуьньязаз, гьахьтин ниятни хьана кӀанзава. Эгер гьахьтин кас аватӀа, Аллагьза рекье лагьана, даже ам гьа ийизвай кӀвалахнал, гьалал кӀвалахнал, тафават авач, милиция хьана, строитель хьана, чубан хьана, гьалал кӀвалахзаватӀа, гьарам галачиз, гьа жуьре Аллагьза адан чан къахчузватӀа, гьуьрметлубур, Аллагьза гьадазни шагьидзан дережа гузва. Гьадин, гьуьрметлубур, къуй Аллагьза чазни и дуьнья а жуьре къалур тура, тӀа талгьа гьадис къудсидиз Аллагьди лугьузва, гьуьрметлубур, Аллагьдин вилик лугьузва, дуьньядихъ лугьузва, мирчехъ сан лувун къимет аватӀа лугьузва, и дуьньядал кафир яд хъвазва шей лугьузва. Халкьнава вири шейэрикай и дуьнья сама нагьа шей. ТӀа талгьа, гьуьрметлубур, Аллагьдин вилик и дуьньядихъ са къиметни аватач. И дуьньяни Аллагьди мумкин сабуруз мана-метлеб чир тахьун, и дуьньядин, гьа, себеб гьама, мана-метлеб чир тахьун башламишзава вири ктадарарни, социальный сетьни, гьама, кьилиз акъудиз. И дуьньядин мана-метлеб я хьи, Аллагьди чун инал халкьнава, Аллагьди чун ахтармишзава, чна чун фикӀ тухузватӀа, и дуьньядин мурадни виридалай еке къаст я хьи, гьуьрметлубур, Аллагь рази жезвайвал и дуьньядал уьмуьр акъудна, и Аллагьдин разивал аваз и дуьньядал физвайвал. Гьама, гьуьрметлубур. Амма са и дуьньядихъ ахьтин еке аматаш. Бар лугьузвайвал дуьнья пуд йикъан кӀвал я лугьузва. НаӀ има хьана, къен има къе, гьуьрметлубур, пакан Аллагьдиз хъсан чиз я. Ам садбуруз жезва, садбуруз жезвач. Гьатта, гьуьрметлубур, са пайгъамбарди, عليه السلام, лагьайвал, йигъ жез лана, Аллагьдин ризкьин жез лана. Амма лана, чна лана тади къазун кӀанзавач лана, яшамиш жез. Гьуьрметлубур, гьадисра, аятра ахтардатӀа, чаз незва, хъвазва уже вири кхьенваз. А чаз, гьуьрметлубур, а жуьре тууртӀа, инсанар уже рикӀиз и жуьре вязар тууртӀа, рикӀиз сабур тегьейтӀа, инсанрин рикӀел ахлацва, гьуьрметлубур, чун инал чуьн патал халкьнаваз ятӀа Аллагьди. Къуй Аллагьди чаз сабур гурай, къуй Аллагьди чаз и дуьньядиз килигзавай дуьз уьлуьр гурай, къуй Аллагьди чун бахтлубур хьурай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.